Dak mungkin dio langsung cuma-cuma ngenjuk gelang samo kamu. Jangan ngomong diam-diam. Mungkin kau kenal dengan Mambek. Kalau aku ado di situ, dak mungkin pulo dio jawab. Kamu udah itu belum? Nah, kau tahu dari mano namonyo? Dio tu kan sudah begawe kan, lari dio. Lari dio. Kamu kejar kan, beketek kan? Nah, gewang yo. Gewang yo. Pecah kepala. Ha. Kamu naek ketek tu? Yo, ni pecah kepala. Kalau kena dio ni, ado ni. Ha. Berapo dah bagian? Gelang, gelang, gelang. Gelang, gelang. Dio tahu bahwa gelang, gelang kecil. Iyo. Padi tu. Gelang. Padi. Dak tahu gelang padi tu. Putih. Dak tahu gelang. Perak. Dak tahu perak, emas. Ini pun orang. Bang, mau masuk, Bang. Nah, kamu janji ke dak dengan yang BB itu? Nitip. Nitip, nitip lah. Kamu janji ke dengan dio? Kalau hanya laku kagek, kamu tak bagian. Tanggo, tanggo. Siapo namonyo? Aku manggil Wak tu lah. Dak tahu, Wak. Eh, madai. Yo, dak tahu namo. Tetanggo kau itu? Tetanggo. Eh, siapo kawan kau itu? Man, Man, Man. Iyo, Ren. Tidak ado kawan. Apo kau peran kau? Aku tidak ado. Tidak ado. Dak percayo, aku dak tahu namo, Pak. Jadi kau peran kamu dio? Aku tu kebarengan naek ketek. Hah? Kebarengan naek ketek. Belai samo ketek. Kebarengan naek ketek, kebarengan. Samo penumpang. Samo penumpang, eh. Jadi, aku ke 12 Ulu, eh. Aku nak ke 12 Ulu. Ke mano habis itu kamu? Nah, situlah, dio masuk jugo. Tapi kok biso sih dio kasih gelang? 13 Ulu di mano? Gelang, diam bae dong. Hah? Tunjuk gelang, diam bae, Kak, ado enggak? Gelang berapo? Gelang tu berapo? Cik, dak tahu, dak tahu berapo. Kau jualke berapo tu gelang? Aku nitip, nitip bae, nitip, nitip. Samo siapo kamu? Itu siapo? Iyo. Siapo? Tetanggo sebelah. Sebelah berapo dio jadi duit? Aku, yo, nunjuk bae, Mas. Yo, berapo duitnyo? 200. 200. Siapo lagi selain itu? Yang di ketek selain itu siapo lagi? Eh. Siapo lagi yang di ketek tu? Kasih lagi, Pak. Teman dio, yo? Yang dulu lah. Dulu, dulu. Berarti kau yang ngawasi situasi di depan. Enggak tahu, enggak tahu, Pak. Kau yang nunggu di situ, di ketek kan? Tahu aku. Kau balik mano? Aku balik Panca. Pernah dipenjara kan? Yo. Hah? Tahun berapo kau dipenjara? Panca apo apo? Kasus apo? Bala. Bukan nodong kan? Bukan. Nodong, bala. Nodong. Nodong kan di mano? Di 16. 16 kan? Yo, yo. Ah. Berapo lamo kau tebuang? Tahun setengah. Tahun setengah. Apo dapat apo waktu itu kau? HP lah. Tapi HP. Emas jugo? Hah? Emas jugo tidak? Enggak, HP tu lah. Balik HP-nyo. Kau balik HP-nyo? Yo, dapat. Kau todong di Pasar 16 tu lah kan? Yo, di, yo. Beda kasus. Jadi kau terlibat? Apo? Terlibat kan? Ini. Terlibat kan? Tidak, kau tu main ni. Maso aku tu kau ngomong gitu. Kau tu memang samo dio tu lah ado rencano. Tidak, tidak, tidak. Tidak tahu, Pak. Kareno peginyo samo kau, balik kau suruh nunggu. Tidak masuk, bangun be, Pak. Bangun be. Iyo, pergi samo kau, balik kau suruh nunggu kan? Ngomong be. Tidak, aku. Kau nunggu di ketek kau tu. Tidak, tidak, tidak. Tidak, tidak. Ngawal, ngawal. Iyo. Ah. Tidak, tidak. Itu kencang dio jugo mengkot. Tidak, Pak, tidak, tidak, tidak. Tidak, kau ngomong, tidak ngomong benar maso itu. Tidak, tidak, tidak. Eh? Aku nanyo apo benar? Bukan ngawas, aku bangun bae. Di luar kan? Yo, aku dah, dah. Lah, lagi dulu, dio ado. Lah, tadi dio dak galak, dak galak. Siapo namonyo? Man, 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 Man Pek. Kamu nunjuk duit? Gelang sikok. Nunjuk gelang sikok. Enggak tahu aku. Woi, siapo? Oh, kamu terimo? Hah? Usman. Kau melok? Tidak, tidak, tidak. Terus, peran kau apo? Aku kebarengan naek ketek. Hah? Cubo. Enggak tahu, aku kebarengan naek ketek, kebarengan. Kebarengan seketek, kan? Iyo, kebarengan seketek, kebarengan. Bantu nyebrangi ketek? Iyo, kebarengan. Nak ke mano dio waktu itu? 12 Ulu. Oh, nak ke 12 Ulu. Kamu dak terlibat, mungkin tahu kamu. Dapat apo? Tidak mungkin kamu dak tahu. Tidak tahu, aku kenal jalan bae, dak tahu. Gelangnyo sekarang mano? Naik ketek beduo dio, naik bentor beduo dio. Iyo, ke mano? Nak ke 12 Ulu. Mano? 12 Ulu. Nah, itu kan sudah melakukan perampokan. Tahu kau, minta tahu. Dak tahu aku, Pak. Mungkin lah, dapat berapo kau? Sikok nak gelang. Berapo dapat? Gelang sikok. Gelang sikok. Jual berapo? Duduki bae 700. 700 ribu. Memang nikmati asli. Memang nikmati kau kan. Ini untuk apo? Makan, makan. Makan. Dak gawe gitu. Balik mano, Man? Palopa aku. Balik orang Palopa? Iyo. Baru sih dah baru 4 bulan. Kuli aku. Kuli manggul. Mangkalnyo di mano kuli panggul? Di 16. Di sini. Kamu jual gelang tu di mano? Duduki bae, duduki bae, duduk. Duduk di mano? Duduk di Gadaike? Kau gadaike? Yo, duduki bae. Oh. Digadaike bae. Ke mano? Ado wong. Ado wong, eh. Kau dak kenal dengan dio, kenal? Kenal, kenal. Kenal di mano? Dio kan berlari ke ketek, kamu nyebutnyo ketek. Dengan bae aku tu naek turunnyo. Oh, pas lebaran. Tapi kan bukan dikasihnyo gelang. Bangun dah. Bangun naek mencari. Yo, bangun. Yo, baru terus naek bentor. Dio baru mau diam-diam aja. Tahu. Pas naik ketek keduo dio tu, tahu dak kalau dio udah merampok? Enggak tahu, Pak. Nyangkut kepala, Pak. Tangan duo, tangan dah kalau. Dio ngomong kepala. Yo, kepala. Nah, kalau dio ngenjuk gelang tu ngomong macam mano? Enggak tahu sampai kito sampai tu, ngenjuk gelang aku, Pak. Iyo, macam mano dio ngomong? Dah diam-diam aja katanyo. Udah. Udah diam-diam aja dio ngomong. Ngomong cakap. Kau udah tahu Kau dah tahu tangannyo nak pecah, mungkin kau tu.